Oga. Okaigakempi pinkemisantakerora oka Megantomat. Agakogetinkanira, ashi pogoiganakerora, amuitakempira pogisokiakerora komuitakogetancharira matematikaku. Maika okatinkatakai agoigakerora ashigakagantakemparora kamantagantsi, impo asankenatakotakerora. Anta yapatoitaigara, ivisarite Taki ikenkitsatakotakeri timatsirira inkenishiki, tyara ikanta inegintetara yogavisavageigirora igitagiterite. Otsonkatanakara kenkitsarintsi, yoga ivisarite Taki ikogakotagantake: ¿Tyara pikantaigaka pikemisantaigakerora kenkitsarintsi? Kiro ishineigaka. Page ikenkisureaigaka. Impo pite omintsaroganakeri. Tsame antakerora patotagantsi, ampatotakero ashi agotakeniri tyara okaratake kenkisureagantsi. Impo agikoneatakero antsapatakogetakerora. Otsititanakara otsai, agakero shinetagantsi. Impogini savikona agakero ishinetaka, ogiatapaakero ikenkisureaka, impo itsarogake. Impogini oatanakera onampinaki antsirinkakero patotagantsi. Ario kara antsirinkakero kiro inchaki. Tsame aneakerora. Pani, pite, mava, page, tsonka, sanki, kenta, sanko, kiro. Kiro inchaki. Savikona, page inchaki. Tsame aneakerora. Pani, pite, mava, page. Page inchaki. Impo oyashikitanakera pintsirinkakero pite, piteni inchaki. Impogini giatapaakerorira antsirinkake itovaigakera matsigenka. ¿Tyara ikaraigake? ¿Akani onake inchaki? Kiro inchaki. Savikona onake page inchaki. Impogitanankitsirira onake pite, piteni inchaki. Maika tsame ashigakagantakemparora okantakerira sankevantiki. Nerotyo okogakotaka agiatanakerora okantinkanirira. Asankenatakotakero asankevantiteki otsititantarira niagantsi omarane L. Antsirinkagetakero paniropage ovairopage. Ishinetaka, antakona onampinaki antsirinkakero ikenkisureaka. Impo impogitanankitsirira antsirinkakero itsarogake. Magatiro oka otinkami, niakotakeronerira, ampaitakero shinetagantsi. ¿Akani inake shinetankicharira ikemisantakerira ikenkitsatakera ivisarite Taki? Kiro matsigenka. Iroroventi tsame ampaitakerora: pani, pite, mava, page, tsonka, sanki, kenta, sanko. Kiro matsigenka. ¿Akani inake kenkisureanankicharira ikemisantakerira ikenkitsavagetakera ivisarite Taki? Ikaratake page matsigenka. Tsame aneakerora. Pani, pite, mava, page. Page matsigenka. ¿Akani inake tsaroganankitsirira ikemisantakerira ikenkitsavagetakera ivisarite Taki? Inake pite, piteni matsigenka. Tsame aneakerora. Pani, pite. Piteni matsigenka. Maika tsame amenakerora atsirinkakotakerira, ariorika okañotakaro. ¿Akani tovaigankitsi vorotsi ineakagantakara ikemisantakera ikenkitsavagetakera ivisarite Taki? Aneake tovaigankitsi shinevorotankicharira. Kametitake. ¿Akani vorotsi ineakagantaka maani? Inake pite, piteni tsarogavoroanankitsirira. Kametitake. ¿Tyikarati matsigenka shinevoroankicharira avisakerora kenkisureavorotankicharira inake? Tsame antaigakerora. Tsame amenakerora atsirinkakotakerira, okañotakarorokari shinevoroankicharira, impo kenkisureavorotankicharira. Oneinkani onake page vorotsi okañotakaro, kantankicha giatapaakerorira tsonka vorotsi onti nanatsi shinevorotankicharira. Tsonka, sanki, kenta, sanko, impo kiro. Impogini, ¿akani onake vorotsi shinevorotankicharira avisakerora vorotsi kenkisureavorotankicharira onake? Amenakerorika atsirinkakotakerira, aiño tsonka vorotsi shinevoroankicharira avisakero vorotsi kenkisureavorotankicharira. Kametitake. Magatiro oka asankenatakotakerira onagetakera vorotsipage shinevorotankicharira, kenkisureavorotankicharira, tsarogavorotankitsirira. Magatiro oka opaita pictogramas. Oka okametitake aneakerora, impo agotakerora okantatigagetakara otovaigakera. Kameti, maika okatinkatakempi viro. Kamosotero pisankevantite muitakotimpirira onantaka opana 23, pogisokiagakerora. Ariompa piatanake pogoiganakerora komuitakogetankicharira ogisokiaganira matemática.